Wana Ne Kongo, ampangi zame, kilendi kuluvuna ko. Yayi lumbu itwa leka ko. E kuma, mambu itwa wa vo Mfumu Nzambi mu kwiza kenina. Vo kezidi ko, si katuma mwan'andi o yakala, Mfumu Yezu. Ampangi zame, vo Mfumu Nzambi mu kwiza keninanga, e mono ku ntwala ikala, e mono ngina songa e Mfumu Nzambi nzila. Ka lumoni di mbi ko, kansi ika ilukamba. E Mfumu Nzambi na keza, vo kezidi ko, twikidi mwan'ani, e mono ku ntwala ikala, ngina kunsonga e nzila. E kuma, fwete kwenda, yani Mfumu Nzambi, ngina kunsonga e nzo zozo zi pastor atwa nata e luvambanu kwaku ntoto, e kwaku Londres. Se ngina kokotele e nzo zankaka vo Mfumu Nzambi, kwaku pastor kalanga, kwaku nzo. Na kavaika, Mfumu Nzambi, ndio muntu unzeye e? Mfumu Nzambi na kakamba kaka yani kinzeye ko, ampangi zame. Ye tumbu, mono ikamba Mfumu Nzambi kavanika, kavanika, Mfumu Nzambi, ndioyo muntu ambi. Twa kumona vo, donc, nge kutu ku zulu kalanga, yani kwaku, donc, ngeye nkundi ani. Vamosi ludilanga yani. I wau nge kunzeye ko, Mfumu Nzambi, unlonde nwa, kavovi diaka ko. Muntu ambi, twa kumona wau. E yandi, na keza kuna nzo aku, na umvanika e luku ye fumbwa, fwete mona vo muna kati fumbwa na mukala mbizi, yani bakidi mbizi, donc, kitwidi mbizi, mbizi okele olamba, vaikidi. I masivi mo, se kavangi masivi kuna nzo eno. Na unkamba mbuta muntu, vutula e mbizi kuna fumbwa katuka, vo, ah, vo kuveni nzimbu ko tuvanika kuna Mfumu Nzambi, e mbizi kavutuka ko. Nge muntu si dia e fumbwa e ngovo yakonda nsuni mu kati. Kuma ke yani kaka vo yani Nzambi kamokenanga yani. Na unyuvula vo nzimbu kwe zikwenda, vo nzimbu kuna Mfumu Nzambi zikwenda. Ko ngeye, nge Mfumu Nzambi, kinga yandi kutu kunzeye ko. E Mfumu Nzambi, yankaka, na wenda kuna nzo ani, na unkamba vo mbuta muntu, e mono ye nkento twa kwiza na ko nge, e nkanda Nzambi tanga, mbote uvanika longi ko nkento, fwete wa vo e nkento keza kwiza leka kuna nzo ame. E nge wenda. Nge na yuvula e Mfumu Nzambi. E mbazi na kwiza vo tata pastor osambila, vo yani vo, ah, Mfumu Nzambi unkembe, ndiona nkento ka nkento ake ko nge. Mono kafwene, yani pastor. Oh. Wau nge vo, Mfumu Nzambi unkembe vo ndiona nkento ka nge ko, ko mono katomene. E kuma nge muntu ambi winanga, nge nkisi bundanga. E mono, tutidi kala yana ya vo ka nge ko. Mfumu Nzambi, e ndiona pastor, yandi na unatina kaka nkento, ko yandi, donc nkento, kamona vo nkento modi tafuna vo ka sangu ko, nguba, kafwete doda kaka yani, kafwete doda. Mfumu Nzambi, e ndiona muntu mbonde meso, kamoni diaka ko. Umine mpe ndinga, kavovi diaka ko. Mfumu Nzambi, kwaku mu kwenda vondinanga e longo za ngani, mu kwenda vanginanga e mambi, mu kwenda vanginanga e masivi makonda e ntu ye malu. E nge na wiza e kimbevo ili kunkamba vo e ndio mwana mu yela keninanga, fwete mona vo yandi wele simbi mwana ku vumu. Ntangu kavutula e moko ku nima vo ngola mu moko, vo e ngola, e we ngola kwe katuka, vo kuna vumu kia mwana. E ngola. Oh! E wau ngola maza kakalanga, wau kuna vumu kia mwana katuka. Yani twa kumvanika e maladie. Na unyuvula kaka vo muna nkumbu Nzambi itwa vangila mo mambu, itwa vangila mo masivi. Na kamanisa vo, lusia nzimbu va ntoto. Vo ka wau ko Mfumu Nzambi se kavutula yoyo ngola, kavutuka, e ngola kavutuka kuna vumu kia mwana. Oh! Wau nzimbu kwe zikwenda, vo kuna Mfumu Nzambi. Wau Mfumu Nzambi mu kwiza keninanga, vo kakwiza ko se katwika e mwan'ani. Mfumu Nzambi keza, e mono ku ntwala ikala. Ngina kunsonga e nzo zi pastor ye mau kulu atwa vanga. Ye tumbu mono ikamba Mfumu Nzambi, Mfumu Nzambi, ndio mbonde meso, kamoni diaka ko. Mfumu Nzambi, ndio kuna unlonde nwa, kakonda mvovo. E ndioyo, e matu diaka, kawe diaka ko, e ndinga, umine ndinga. E kuma yayi nsi yatoma. E momo twa vanga mbuta muntu kiadi ye nkenda. Diodio i diambu ngakala diau dia kulukamba vo Mfumu Nzambi na keza, ka lusiviki ko na lumbona muna kielo kieno kia nzo, mu bula ngininanga e kielo kia nzo, vaika. Ngizidi kufunda kwa Mfumu Nzambi. Ye tumbu mpe se inkamba. Lutoma sala kwa ana Kongo, ana kulu, eno kulu, kimbote kieno.